First match Longleng unit Hongnyula chongkan, kamei bang. Hatau bang show Longleng Yukha team A versus Dimapur unit Yukha chongkan, hatau show Yongnyah Yukha Bangha versus Longleng Yukha team B chongkan. Hatau bang last match ko Kohima unit Hongnyula versus Yongnyah Hongnyula. Hatau ko team ko, chine Yongnyah ni ko, Sunila Yongnyah village ke ba ya pai ko lo e chongkan. Chine team ko ko bai ni nga nang ke ni ba. Sunila Yongnyah village ke ba ya pai ko lo e chongkan. Team mo e pang ta ka yu. Solo i team ko. Hatau chine Yongnyah Hongnyula kabu president, Mrs. Moban Tini hommei pop, kabu chine sports pangkan tini raikan hasi kaso. Kamei federating unit kamei kabu president Chingmei la. Unit kabu, habaya orange jersey kachong kahan. Side over, 1 all. Good serve. Good one. Chung phung a, chung phung a. That's an out, side over, 7-13, seven point one. Good serve, but that's a Good one, good one. And that's an out. Continue point, 9 game point. 9-14. Good serve from Yongnyah, Hongnyula Yongnyah. Long energy, long energy, long energy. A good one, good one, good one, another one from mid range. Long energy, long energy. One. Yang chang tu tu, long energy nga ni pa. Good one, good one. Good serve. Long energy sa guy ni pa, guy ni pa. Ay, good one. Long energy, guy ni pa. The line. Sing mama chang, mama chang. Continue. Oh, that was a magical serve again. Ang loko na siya, atatu me. The crowd, ito tayo yung napan. So lovely, so handsome. Wow, and atatu again, ang anak niya, siya, di ba? First warning, 4, first warning, 4. 13-4. Good serve. Good serve, good one, good one. Game point 2. Game point 2. Good one, good one. Team captain ko man ang gulo pero mo Eka zang su kanya, eka blue color ka yong ta, eka chong yak la ta su kanya ba. Now the England singers in the players with blue jersey, Okong Long, Zong Su color to di ba ba ya, Dimapur unit Hongnyula chongkahan. Players dang ba Mrs. Ko ok, say, Chongbungai team ba team chang thung nga kahan, nang ba team ba long ni. 1994 ko team chang ba team Chongbungai to. Nga ba ni ba team nga ba players ko ba nang ba. Sai de u ba long ni players ai ni tak ma. चलो, चलो। হয়ে যাও, হয়ে যাও। Line cross, line cross. Line cross, saphanai pongkahan. That was an out. Anni te ma kha nai pongkahan. 1-7. 1-7. Good serve, good serve. Long i mai sin, long i mai sin. Wow, habaya jauh. Ai, long i, long i. Ai, jauh dah. Long i mai sin, long i mai sin, long i mai sin. Ai, ai, dah. Mana ini ba? Side, 2-9. Conference team ko supporter do pa players ko do yung kay kam nila. Continue point, 3-9, 3-9, 3-9. Pati do, yung ay fan may team, yung conference team ang ka. Good serve, good serve. That's a good serve. Continue point, 5-11, 5-11. Good serve, good serve. It's a foul. Jadi, 5, 7, 11, 14, 7-14. Good serve. Oh, nice one.